Ka jingkular ka TMC na ka bynta ka Meghalaya. Ka jingpyntikna ïa ka lawei ba phyrnai. Yn ai jingïarap 12,000 tyngka shi snem sha man na ki longïing jong ki khynnah kiba pule ha ki skul sorkar. Namar kata, ka TMC kan ai 1 lak tylli ki laptop sha baroh ki higher secondary bad ki khynnah pule college ban kyrshan ïa ka pule puthi kaba mynta. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC. Ha ka yalang yalap election u kyrtong ka NPP u Sniawbhalang Dhar na ka 1 Nartiang constituency, wa da pynman nin ka 13 tarik, da man ko kawa chongchit deiwa em haduh 25,000 ngut kiwa kyrchan yong u, kiwa da yawan cha kani ka yalang, wa da pynman ha chnong Khanduli, katkam wa da kheiñ kiwa pynman. Da ya emlang leh ha kani ka yalang wa u CM ka JHADC u Thombor Shiwat, u MDC ka Moodymmai u Mulong u Jessie Suyam, wa kiwa yakhmat na waroh ki chnong hapoh ka constituency. Da yoh yei klam pdiang na u waheh chnong ka Khanduli u wa da yaroh ya u Sniawbhalang Dhar, yei leh bha yong u ya ka chnong deiwa ong leh wa ki kam ka chnong wa hap ha khappud. Naduh wa man MLA u Sniawbhalang, da man i sakhiat i kyrkhu neibhah wa u Sniawbhalang, mem e u ya ki samen ha ki por wa chah pyndik ha ka Assam, wei da ong u leh wa ka chnong Khanduli daw e biang ko yei kyrchan wa pura ya u Sniawbhalang ha kani ka kynti. Da yoh leh i klam na u Jessie Suyam MDC ka Moodymmai u Mulong u wa da ong, wa ha ka constituency yong u ya katni ki bru da e ki i kyrchan wa pura ya u Sniawbhalang Dhar haduh le pawa. Neiliang won u CM da ong u wa ha u 2018 heipor wa pynman yalang ha kani ka thaw, ki bru dap ki du chiteng kani ka madan. Wei u Sniawbhalang da jop u da 2000 tam ki vote. Tangwa ha wa pait wan ne ka sngi, da pynkhyrngiat ka ya u, wa mutdur wa u paidbah u wan ki haduh katni, wei ngait skhem u wa ha kani ka kynti u Sniawbhalang Dhar daw jop u da 8000 vote chaneiñ. Da kyntu u leh ya ki paidbah, ki wam kyrchan wa u pyrkhat arsien noh ki, khnang yow lait ki yei silet hadien. Khatduh da yoh i klam na u kyrtong ka NPP u Sniawbhalang Dhar, wa da e khublei nyngkong duh yow paidbah. Wa haduh katni pynyoo ki yei maya yong ki, wei ym poi pyrkhat u wa u paidbah daw wan u haduh wa u tam 20,000 chaneiñ. Wei ini da pynyoo che wa ki paidbah ka 1 Nartiang constituency, man ki kiwa stad wa u jied ya kiwa mihkhmat, wei da e ki da ki soh wa bha ya kiwa da ye u leh ha kini ki 5 snem wa da lai. Da khut kyrpad u leh ya ki paralok ki wam phu kyrchan ya u, wa u kylla thiah kylla dem, yow e yei kyrchan ya u khnang yow ye u u leh rap bun i kam pynroi hapoh ka constituency. U Sniawbhalang da pynkynmaw u leh wa ha i por yong ka Congress kawa em hei bor ha Assam, wa ha Meghalaya, wei leh kamjuh ha ka sorkar pyrdi, mem em ye ki wow pynbait ya u pud u ang. Tangwa naduh wa wan ka sorkar NPP hapoh i yakhmat u Conrad kam u montri rangbah, da ye wow pyndep yei pynbait pud. Wei katni dang sah sa du ka Block 1 wa Block 2. Wei o man u kam u chairman yong kani ka committee, wa u pynbait ya u pud u ang yong ka Jaintia Hills waroh. U rangbah chnong u maya u ma Joseph Pariat, ha kani ka kynti ri dep, di u burom mem wi. U ma Juat Bon Pariat, u di yoh tip bha ki. Em ju em ki wi. Hynrei dang yoh i duna 1000 ha ka por. Kattæ ka AC chnong ka body, executive body yong ka Moodymmai, naduh ki manbei, ki manpa, ki khon khynroo khyllood. Chibor bait. Kitæ to, chibor ha ka kot bait em. Ni bha itæ ham ap, ye pynchoi, ye kiwa klam beit, tang u ju pynjop yong burom, yow ma Sniaw. Ha kani ka kynti ba than em ki 85 percent. Ngam kwah u klam chibun ka ktien, tang katæ, ka message e ya phi ki paidbah. Lada ka Moodymmai, ka u Mulong, ka Mawkyndur, ka Kyrchang em ko de pawa. Sa wa phi ni ni pyndap, katnu hajar tan ni tomat. 14,000. Katnu ni ko 14,000. Ki paralok Khanduli ki maya, hini, naduh ki nongyalam chnong, ki nongyalam balang. Ki lok ki maya, ande ngu im le khlem blai, hini, waroh du em blai. Ong ki u ma Sniaw, u ma Sniaw ki le u khlem blai le. U nongmihkhmat u yong nga yong phi, u wa biang tam, u khon dap chynrang u wa jer sai ko. Kani ka ri u ka jaitbru yong i tip ko i kani hapoh Meghalaya, naba ka yung jong yong ma Sniaw. U sñiaw sarong i kam constituency, wa i yoh i u nongmihkhmat, u lut ya chut ya ta assembly, wa ka pyrthai wa yoh wa yoh, u wanrah ya ka jingkylla kani ka ri wa ka jaitbru yong i, wa khamtam ka constituency yong i. U tæ toh ma ni. Ha ka sngi ko wa ni nga u ma Sniaw ryngkat wa ka slap. Ha u pyndap ya ka, ha ka jingrkhie yong ki u dap 50 snem yong ka balang. Ni u burom ya ki balang Presbyterian wa ni. Katai ka madan ko le ita u ma Sniaw ko le. Katai ka kynroh ko ita ryngkat wa nga. Ha ka tu sngi ko ymtoh de u ma Sniaw yow. Ha ka jingsñiaw raaw ya i kam ka balang Presbyterian. Kat ka jingdap yong phi 50 snem. Tang u klam trin san phaw dep. De yow. Da de yow ya di kpa. De u burom ko ki lok ki maya, e ong bini prat men u san u man chairman. Hynrei hadien u ma Sniaw de dep leh ini kan, chat ka la chiwi. Hikai hi ka niam ya nga i piu leh kan tæ. Ong ka ktien le de ki ki diang yong me pan ko. Ka timun ka wiro ko. Candidate u yong i ma Sniaw ha lang arjar. Ni ka sngi de pynsakhiat ko. Wa le tikna. Wa u tam i kam 7000 tylli. Temu i tæ paidbah, nga u pynsakhiat a ne ka sngi. Wa da proof ki paidbah ki nongkyrchan yong ka 1 Nartiang ko 7000 tylli u tam. Ka jingskhiat ka kamwa, ka sñiaw i ka kamwa da yoh i ya ka jing. Wa ba ki ya angnut yong ki paidbah. Nang kam ni u klam i. Ni ma da klam i ya ka ju, ti ya ka ju. Hei di ya toh ki meeting kiwa man ka sngi. Hynrei yong wa da pynman i ka ne ka sngi kani ka meeting. Ha kani ka chnong ha Khanduli. Ka mo sñiaw i ne da ka liang yong ki nongklam na ka dorbar chnong Khanduli. Da ong ki dang em ka mo 60 tylli ki yung. Kiwa dang em ka da ka jingmut ka jingpyrkhat. Ki umbin u ya emlang lane ki umbin u ya kyrchan lang chirup wa i hagen ka por ko kani. Tengah na ka liang yong nga, kyrpad ya kita ki lok ki u dang em san ru phaw tylli ki yung. Sñiaw ba ya emlang wa i. Nang de mo krop na wa i ji, nyo wa i ji na arsur, na wa rawai kari. Paidbah o chat na pok i ko hai o chat na ne ni. Mo. Mo ko ni por i khublei yo, kyrman u pulai ni di lang ni ke ji. Jadi khublei yo kyrpang ni ka dorbar chnong Khanduli pulu ni waro ko bi, ku da berkrek, ku da berkrum, da man ni di lang ko jop. Kamjooh ya phi ki supporter ko maya ki yong nga wa chynrang wa kynthai wa kynru wa kynlut. Sñiawthooh dun ne step di mi bi da chah block phi ni julti di ki so san kynta. Hanei kattæ le dang i le bi ap chutom hadooh ni khlim ma. Wa dei khublei le i bi ki diah mai ko maya ki nongchat, ki nongtem, ki nongput, ki khon kynru kynlut yong i. Wa di ko heh ko klam. Na ka chnong Khanduli wa kamjooh ni ki bi kan chnong le. Da yoh i di sneng i ji kyntu. Ba sñiawthooh ini, waroh jan ki paralok Khanduli tip ba ki chaw na ne. Kani toh man ka test ne ka strength yong iwa kwah i. Kar waroh da tip luri ka rally u man ka hawa ajar ka ro san tarik. Tani putoh ka rally ne, ni dang ka trailer ne. Dang ka trailer. Ni dang ka trailer ni, hande kattæ liu suk i wan ki nongkyrchan kani kani. U paidbah ne ram intelligence report da yoh i. Da palat hadooh 25 hajar ngut. Tæ sñiaw won ni en ko klam ar li kyntien hei wa toh wa ka border issue. Tæ jan ya ka border issue i mem kam du pynchir ya ka. Ni ba waroh da tip i paidbah wa ka sorkar mi ka ni ha ka jingyalam yong u Sir Conrad K Sangma ka u Chief Minister yong i mem du chong thiah i. Em ba ya wan ha ka bor. Man wan ha ka bor toh ya u pyndep i. Ya kani ki issue kur cha commando. Ni ba kar ka manda tip i ka first case ta chi Khasi Hills wa chi East Jaintia toh da dei pynbai pur pynbai sam. Sa ha ka block one, block two, kurang pending kar ka man kani. Haju i por le ha wi toh na ka Jaintia Hills region nga toh chairman yong ka. Tæ yulti ya kani ko pynap kani ku khana. Ya ki khon yong nga ko chong cha kani ka thaiñ. Ham du jingkyrmen. U jop lem dami, u wan hei bor lem dami, u yoh le ka sorkar ko scheme jan, yoh yoh pyndep, ya ko kam sa teng. Ta hei wi toh wa kam development, nga mem kam du kulam ne ba, waroh da sa kilut pi jan, mem de ka chnong ko du ba. Le klam ya ko ti ka scheme, le klam ko ba mung di, mem yoh ba nyo, ke kom si yong nga. Tæ yu la ni kat ka man ni. Tæ pai pai ler termam si to rak ni ler ni sini bukan. Ha ka kot. Tos me ka Balang Blei, ku burom ki por ka Balang Blei de. Ini to na ka Balang Blei mo. Anu li. Kini au. Tadi deh. To, jingruai ka tu mo. Jingruai ni ka man be yang kena ruai. Klam tang ar minit ni ma pun tun lut ki u daw klam, bad em ni ki item ki u daw i rwai ni chak hini. To hini por khun ni ki jingklam ko tbian. Na wi ni ko he na ni ki chnong Khanduli hi, u tæ to ma Morsi Surong, na ka chnong Khanduli u ki ki jingklam ko tbian hini por sewa. Wat em ini. Khublei kyllum lang waroh ki paidbah, ku em chadien bad khmat yong nga. Nga sngewbha kani ka por, kwah u jan klam hi, da dawa tyrman, bad klam slem. Kyrjang ai dawa rap ilat ki da kwah klam slem. Kato, kata ka man, yu bi ele pengkot. Nga sngewbha kani ka por, wa da khur into, na ki man bei kam na ka Balang Blei, na yen na ka Balang Blei, no? Wa da pun ku burom ya u mi pani de jong i. Wa da i. Ni bentau. Yu ni tæ ha tu fran ada khat ni. U ma sa bha yo bod u rupa phra Hollywood. U lar, ma lar, yo bod u lepa nya Hollywood. Tæ i ma, kini tu khubor. Ong i phi kini se, ha kini ka jam ni. Kitu kini pa nya Hollywood. Tara kam tara ki kyrchan ko pura i chunga ka ba. Wile kyrchan i. To ka jied kut yam yunga ka ba. Umar kong pri chnong yong ka chnong Khanduli. La ka yung mani tai. La ka yung, la ka jied san ko umar i ki wan kon ki kam. Yu benam kami. Yoi. U ikti ko spun yong wa ka ba em rengkat ki. Masha Allah, ka khubor ko bha tam, ki kti ki u spun yong phi, ya ka chnong Khanduli hurok wi. Ka wi pa ka wi ka long yung. Hapa ya ka chnong yung i. Mem ne, ko jo i pyrtuit wa kawa Khanduli. Ka wan pa ka wi pa ka wi ka thlu yung. Ha ka yung ka ka chnong Khanduli. Mem ne, wa jo, ya ka pyrtuit ha ki san pha ni ki sem. Em ni ha ka jhetu bun ki parti khartang ya ka parti Congress. Pura pat pura yo yi. Hynrei yo